Tê păng bơh sa păng bơh, jăn rnăk sa bu pnăk. Rnăk bê dŏng sa lĕ, bơh sa mĭn hŏm tâm moh Yêsu Krist. Amen. Okay, say bye. Andel. Kiêng nau lăp păn tâm program hên, jêng văch ma tăn du, tăn đŏng kôranh nây nau mât ngih Brah mbơh sơm pă mâu ƀơ̆. Ơ Mbơ̆ Brah, May jêng Brah Ndu, May jêng Kôranh Brah hên, nơm rhăk njêng trôk, May ô, Kôranh Brah, May kon bunuyh. May njêng hên nau bu rup May năm ta he ngăn ơ Mbơ̆. May đŏng hên tŏng tât lôch, lah ueh May ơ Mbơ̆. May đŏng May ăn hên dơi mbăt n'gơ tâm ban yor nau yô̆ May. Hên gĭt May jêng Brah Ndu, jêng Kôranh Brah. May dơi mât mơh ăp rnăk sa rnăk nor he ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Tă bơh găn ŏk nau ji kuet, nau tât hên gĭt Brah Ndu. Ăt dơi chiă uănh hên tât aơ dơi tâm ban yor nau yô̆ May, lah ueh ma May ơ Mbơ̆. Ơ Mbơ̆ Brah, u che Chi Na, sau ti, mê̆ mbơ̆ Chi Na. Nau hăn păng dơn, lĕ nau hăn păng mbơh sơm, nau dăn ma May ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Ngăn lŭ, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, jêh tât ta pơ dơi ngih jay, mon jêh, nâm bu ueh rêh, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, lăng geh nau gŭ tâm ngih jay he, hên nkra nau rƀŭn, nau mbơh sơm, nau sĭt ueh ma May, ơ Brah Ndu păn. Lah jêh ơ huêng gâp, tu nê hŏng Brah, lĕ jêh ôh, lĕ nau ueh ma ăn. Nau ueh ma ăn hên jêng ŏk têl ngăn, mâu dơi đŏk kơp ôh, lĕ rnăk sa. Oh mon sau ta aơ hăn păng kiêng nkra nau rƀŭn, nau sĭt nar Brah Ndu, nau tâm du ntil, nau rƀŭn, nau ƀư kan, dăn May Brah Ndu Mbơ̆, si Brah Kon, Brah Huêng Ueh, si May dơn, dăn May gŭ đah hên, chiă uănh, bĭt gai nau rƀŭn, hăn gŭ maak ma May ơ Mbơ̆. Ƀiălah ƀon nây, kiêng kah ti nau May ngơi, nau May ngơi, ngơi play, kiêng dăn ti hên, kơ hên dơi gĭt, lĕ ntŭng tơ hên gĭt tă bơh May. Ăn ăp nar ăp mông hên mprơ tâm rnê, sĭt ueh ma Mbơ̆, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. May gŭ dơi đŏng bơ̆ rgâl, May gŭ dơi đŏng bơ̆ mprơ tâm rnê yơk mbah May, ơ Mbơ̆. May saơ đŏng lŏng hĭt yơh nau pai ôp huăk tâm moh Yêsu Krist, ƀon Nasaret May lơi. Ta đŏng May chiă uănh nau rƀŭn, nau sĭt ueh ma Brah Ndu, rnăk nhĭng he, rnăk sa u che Chi Na, oh mon sau Chi Na, ơ Mbơ̆, May pah Mbơ̆, ta kon ta ueh, May chiă uănh tâm mông tâm hăt mông lôch, ma đăp mpăn, ơ Mbơ̆. Nau rŏng nây kon mbơh sơm, lĕ hăn tâm moh Yêsu Krist. Kơt mprơ tâm rnê ma Brah Ndu sĭn khlay ngăn. Nau rŏng tâm Kôranh Brah he sĭn srui păng dơi mât mơh he, jêng nau đăp mpăn. Bơh kơi aơ he kăp iăt đŏng tâm oh mbơ̆ Chi Na păng geh nau nkoch trăch. Nau rtưk tâm ngih aơ sĭn dăp. Lah nau khlay mâu lah hôm phan rnon. Dơi ma ăp nơm he văch rƀŭn dơi geh nau gĭt nau kăng mbơh sơm. Kơt dăn sĭt lah ueh đŏng tâm ban nau lah. Văch ri bơh tơm gĭt ngih jay. Kơt nau ŭch ri. Bơh tơm lah ăp nŭm, bơh lah ba lah. Ber sĭt, ber hăm sĭt tơm lah ta kranh ăn dơi. Khi nau gĭt wiêng wiêng êng jrơ êng ber ta tŭng thŏng, kônh ƀư mŭt lŏ ƀư, dơi ƀư rŏ mê lah. Ti, lŭk ur sai njă ber tŭng thŏng. Lôch mĭn ta, ĕch lah hôm koh, kơ ưl, koh, kơ lơ mâu ueh. Jêh dâng kơ lơ plŏng, chiao plŏng ma đŏng, jêh jêng beng, jêh jêng ma jêng sai, jêh pă lah ri jêng năp pơmbêng lah lŏng mâu gay, jêh jêng nau pơgay, jêh jêng lah ueh đŏng lah tâm lĕ yau wa, tâm lĕ u che, kơp jêh, chuông pa lah, chuông pa lah 17 met 6, ya. Jêh ri lah hui pa 8 met, hui pa lah ngang lah 8 met. Nau chuông pa jêng lah geh pa 136 met vuông lĕ, ya, ya. Tĭng ra pa. Trăk pa noh tŭk pe lăng goj, rŏ, ya, jêng lah sĭt lah ueh đŏng tâm ban lah u che kơp pa ri. Jêng u kơp lah pa geh hăn yơ pa nsrôih nau pah kan nhất lah u yơ, rnăk sa u che kơp lah. Tê u che, rŏ, tê yơ lah sĭt lah ueh tŭt ŏk, mâu geh ăm dơng, rŏ. Tŭt u 370, u kơp kơl, jêh ri nơm joi ăn tŏp êng ri, 300 rlau đŏng, jêh ri rnoh jay lah ta 670. Jêh ri ntŭk nội thất lah 700, jêh ri 700 ngoài, jêh ri. Alah, jêh. Ri tĭng tu lŏ, ri nkoch ri, tơpă, ri nkoch ri, rnoh ri jay ri. Yŏng hôm rnon, ri lah ban ntŭk ta ngân hàng ôi, ntŭk bai vật liệu ôi, yŭt lah triệu ta ri. 5 triệu, 7 triệu ôi, lah tổng cộng pa lah ăn pa jĭt 150 triệu ri. 50 triệu nau rnon ri. Lah tian lah mê̆ mbơ̆ ơi, tăp ranh nơm dê he, rnăk sa mbơ̆ sa ăn. Lah kơ Brah, lah nrol ngra ma hên, chui trong, nau đăp mpăn đŏng. Jêh ri lah kơ Brah, sa hên, tơ bân lah, ăn khât nau bân nap, ăn kơ tian lah ueh, êng jêh. Ƀon nau he mbơh sơm he mâu kƀah ôh, jêng iăt tâm nau Brah Ndu ngơi. Tâm tu ai lĕ rngôch he dâk jêng gĭt răk tâm ndrôm sŭt Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 103, ntrong 1 truh ntrong 5, tâm răk. Ơ huêng gâp tâm rnê hom ma Yêhôva, lĕ săk jăn nuih n'hâm gâp tâm rnê yơk mbah ma amoh păng. Ơ huêng gâp tâm rnê hom ma Yêhôva, lơi dĭng chuêl ôh lĕ ntil nau ueh păng ăn. Păng yơh yô̆ an lĕ nau tih gâp. Păng ƀư bah lĕ nau ji kuet gâp. Păng yơh tâm rklaih gâp tă bơh trôm môch. Păng yô̆ păng rŏng ma gâp hô ngăn. Păng n'hơm ko gâp ma ndơ kah, gay ăn gâp văch n'hâm suan dăng katang nâm bu klang. Dăn Kôrintô hăn prăp mbơh sơm jê̆t pă nau bơh nau may. Păng du bơh kah hên geh nau maak ndrel năk sa, i oh mon sa tê a, i che Chi Na, i mbơ̆ Chi Na hên maak ngăn, nau may dơn, ntơm bơh nau khân păng dâk, tât nau jêh, geh nau đăp mpăn. Nau sĭt tâm rnê ueh ma Brah Ndu tâm Kôranh Brah, ơ Mbơ̆ Brah Ndu sa may dơn ăn, lor kon uănh nau may ngơi, tâm Brah ueh may tâm nti kon ăp nau phung hên, geh nuih n'hâm, nau sĭt tâm rnê, nau lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah nau ăn ma hên. Lah ueh may, kon mbơh sơm i n'hâm tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Dăn he gŭ. Kôranh nau ueh ma Brah Ndu, dăn gŭ mbah lah ueh, ngơi ta bu cho he. I năp ma năk sa, i u che Chi Na, i mbơ̆ Chi Na. I năp ma oh mon, nâm bu u che Brinda. I tâm ma bi, tâm ma bu năch. I tâm ban đŏng, ueh đŏng. Mĭn lah nau he ƀư nôk a nê, mĭn nôk i hoai jêh đŏng, nau Covid-19 nê, hoai ƀư ma klai klai đŏng ya, đŏng ya. Lah ueh Brah Ndu đŏng, geh kơl đŏng, geh nau yô̆ đŏng, tâm ôi aơ, ăm tê ƀon, dŭp geh nau kan. Ya geh hăn ta ban tum yau tênh, geh nau ya đŏng, nau kan ta jêt mâu, ta ri. Geh nau yô̆ đŏng, mong Brah Ndu tê ăm êr, dăn yô̆ ya, geh nau kan tâm ôi aơ. Ueh Brah Ndu tâm Kôranh Brah, sơm maak ngăn. Brah Ndu dơn đŏng. Ngăn nê nôk tâm sơm kơ blah đŏng. Hai, yang hôm ăn nau vay che mô, nê ma nê che. Nau kơ dôk bĭk nê dôk ăk bang hôm nau vay ueh kơ trip, nê ăn kơ blah. Kơ blah ăn kơ blah. Lăng nau ƀư ƀư bang lĕ tem che mô nê ta than nê kơ blah. Sơm đê ta pe hăng, dự kiến sơm pe bang. Bơi tât pơh yak triệu. Ueh Brah Ndu đŏng, geh nê geh bơi tâm bu dơi. Ti, Huy, Chuông. Nê kăp lah nhà kiên cố, nê kăp lah mông geh min hai mông rin nê. Pŭt sia ma ƀă, nia rap ngăp rap tay. Ma kăp lah Brah Ndu ăp ngăn, Brah Ndu dơn đŏng. I oh mon ta ri, i u che Brinda. I geh đŏng nâm bu dơi. Kơ đŏng. Ngăn nê ta lah Brah Ndu păng mâu geh cảm động ôh, ngŭt ta ri tâm tum kho tum ao phung he mâu dơi geh tim păk đŏng. Ngăn nê. Lah ngih jay ba lah ƀư nôk ba hôm dơi geh kơ ri kơ lah. Lah ƀư êng nôk a, lah ƀư jêng yăn đŏng kơ lah. Kơ lah mâu phai ngăn ngih jay ba. Tŭt n'hâm ta ngăn ba. Vật liệu, lĕ rngôch ndoh ndơ hao lĕ rngôch. Măn hêt he ƀư nôk geh nau chức chiêr lĕ. Brah Ndu dơi dơn đŏng, tâm nê he geh nau maak ngăn. Ngăn nê tâm nau jêng Yuăn, nau vay lăng lah an cư lạc nghiệp. Nâm bu geh đŏng ntŭk gŭ đŏng. He dơi geh nau đăp mpăn. Dơi geh lŏk pah kan. Sĭm ôi broch glưng. Păng ăt dơi geh đŏng, dŏng dơn, ntŭk gŭ đŏng. Yor ri, he gĭt nau Kôranh Brah păng ngơi kloh rah vah. Mpik geh trôm, sĭm geh rsuăn, Kon Bunuyh mâu geh ntŭk dơm bĭch. Yêsu Kôranh Brah he, he saơ, păng jêng Brah Ndu, păng jêng Kon Brah Ndu, Brah tal bar. Lah, mpik geh trôm, sĭm geh rsuăn, Kon Bunuyh geh dơm bĭch. Ngăn nê Kon Bunuyh geh dơm bôk bĭch, dơm bĭch geh đŏng, mâu ƀư yor nê, yor lah Kôranh Brah he nau ndrŏng, ndĭt trai yor he ăn he ndrŏng kuăng. Kôrintô rơh 2, nkô̆ 8 ntrong 9. Yor nau ndĭt trai tâm păng ăn he geh nau ndrŏng kuăng. Yor he gĭt nau ma Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Kôranh Brah ăn he nâm bu dơi ƀư ngih jay aơ, dơi jêh. Nê Brah Ndu dơi ăn đŏng. Geh ntơm bơh ntơm he ƀư tât lôch aơ. Geh nkra nau rƀŭn yơk mbah Brah Ndu. He sĭt ueh Kôranh Brah. Mâm ƀư geh ma Brah Ndu dơi ăn các thành viên gia đình. Nâm bu tâm u, tâm che, tâm năk sa, tâm oh kon he, dơi geh nau ăn aơ. Nê jêng nau khlay năk tâm nâm. Jêh ri nau Kôranh Brah ngơi jêh he plơ̆ ta ri. Bôk he ŭch nti lah cảm tạ ơn Chúa. Nâm bu he sĭt tâm rnê lah ueh ma Kôranh Brah. Ơ huêng gâp tâm rnê hom ma Kôranh Brah. Nau Kôranh Brah ngơi. Lơi dĭng chuêl ôh lĕ ntil nau ueh păng ăn. Ƀaƀơ geh nau đah a. Nâm bu du huê nau ăn ma he, mê̆ mbơ̆, mâu lah oh nô, kônh va. Lah ueh may kônh yơh, lah ueh may mon yơh, lah ueh may che yơh. Đó cũng là tối thiểu hay là Brah Ndu ăn he, he saơ ăp ndơ. N'hâm nsôr, prăk rêl, drăp ndoh ndơ, jêng ndơ Kôranh Brah. A-ghê nkô̆ 2 ntrong 8. Prăk mah jêng ndơ gâp, Yêhôva phung tahan lah. Jêh ri nar aơ nau năk sa năk nor, nau sĭt ueh Brah Ndu jêng du ntil nau khlay ta năp măt tâm Brah Ndu, tâm Kôranh Brah he saơ. Jêh ri he saơ tâm aƀaơ nau he nkah tâm Luk kô̆ 17, trong 15, trong 18. Dôl nĕ tâm 10 nuyh Kôranh Brah ƀư bah. Ƀiălah tâm du huê dơm nau sĭt lah ueh ma Brah Ndu. Dôl Brah Yêsu saơ khân păng, păng lah pô aơ: Hăn hŏm khân may mpơl phung kôranh ƀư brah. Jêh dôl khân păng hăn, khân păng dơi bah. Du huê tâm phung khân păng saơ hŏ geh nau bah jêh. Plơ̆ sĭt ro mŏt ton tâm rnê ma Brah Ndu ma bâr huy katang. Păng kŭnh bôk ta neh dăch jâng Brah Yêsu jêh tâm rnê ma păng. Nơm nây jêng du huê Samari. Brah Yêsu lah ma păng: Mâu di hĕ phung 10 nuyh dơi bah jêh? Mbah ntŭk sĭn nuyh nây? Knŏng du huê plơ̆ văch tâm mŏt ton ma Brah Ndu. Hŏ nây he lĕ jêng lah phung băl âk ôh. Nôk ji, nôk kuet kuăl ma Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Ơ Kôranh Brah, tâm 10 nuyh phŭng, may kơl hên, may klah hên. Kôranh Brah kơl bah. Ta nây, tâm sĭn nuyh nây, mâu sĭt lah ueh ma Brah Ndu. Knŏng tâm du huê sĭt lah ueh Brah Ndu, nây jêng phung Samari. Kôranh Brah ôp: Mâu di hĕ tâm 10 nuyh gâp ƀư bah, knŏng du huê dơm sĭt lah ueh Brah Ndu? Ngăn lĕ nôk kƀah, nôk knap, nôk mâu tŏng, nôk mâu geh, he dăn, he joi, he kuăl, geh jêh, ueh jêh. Nau nây he chuêl ma Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Ăt nau Kôranh Brah ngăn ƀaƀơ đŏng ma phung Israel kăl e. Ê lor păng mra hăn lăp tâm ntŭk neh ton, ntŭk sữa đượm sữa mật. Klach lah khân may chuêl ma Yêhôva Brah Ndu tâm khân may. Nau nây he saơ gĭt bệnh quên. Bu lah aƀaơ nây, bu lah aƀaơ, mâu lah aƀaơ hăn dơi tâm covid nây mâu. Jêh tât covid, ma jêh bệnh covid aƀaơ nau chuêl. Hô đêl. Bu ma he, he mâu ƀư ăn kŭ, geh kah gĭt tât năng nhoi, kuăn ta tây tâm nhoi nây. Joi nhoi. Geh ma saơ nhoi tĭng tĭng lơ lơ, lơ nhoi tâm tây. Tâm năng geh măt nar tâm trôm, tâm măt nar nây. Nâm bu mâu di saơ lĕ măt nar tâm trôm măt, nô nâm bu geh. Geh ƀaƀă nau mbơh sơm, ƀaƀă nau kan, ƀaƀă chuêl hôm geh saơ. Geh dơi kuăn nâm tây, mục sư Bình ƀă dơi kuăn nâm tây. Mâu gĭt ndơ tây. Mâu gĭt ndơ tây, lĕ trŭt jêh, suan lĕ ngôi, mâu gĭt ndơ tây. Mâu gĭt tây, đương đi, lơ mâu di gĭt ro. Nau chuêl. Mĭn lah he lah ueh ma Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Đừng có quên ơn nau Kôranh Brah. Yor nau Kôranh Brah ăn he. Yor ri lah he sŏng ôh nâm bu tâm sĭn nuyh. Knŏng gĭt dơn, gĭt dơn, gĭt sŏk dơm. Ƀiălah mâu sĭt lah ueh ma Brah Ndu. Vong ơn bội nghĩa là sao? Yor ri moh he ŭch mĭn ngơi, moh he ŭch mĭn đối tượng cảm tạ. Mbu nơm sĭt lah ueh, nây jêng nâm bu Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Nơm rhăk njêng trôk neh ntu. Lĕ rngôch mpô mpa Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Jêh lŏng ta lý do nau cảm tạ. Lĕ nau lý do nau cảm tạ, là tại sao mà Yêhôva lĕ jêng chuêl ôh, lĕ jêng ueh păng ăn. Păng yô̆, păng yô̆ ta âk ngăn. Lĕ tĭng nau Kôranh Brah ngơi jêh Kôrintô 2 kô̆ 9 trong 15. Ta ư ăn ko ma djơ̆ kah, ma kah gâp, ta ư tô môch, nau ko gâp ma djơ̆ sa, ta âk đêl. He saơ ngăn lĕ, ta lah Kôranh Brah mâu pah ôh, ta khai pah, a bu ma he. Sơm Kôranh Brah jêng Kôranh. Păng jă, păng uănh, păng tăng, lĕ nau he mbơh sơm, păng jê̆t lah ăn. Nau Kôranh Brah ngơi kloh rah vah, ta Nau Tâm Mpơl kô̆ 3, 20. Nê aơ gâp gŭ bơh mpông goh, mbu nơm tăng bâr gâp, lăp sông sa măng ndrel păng ndrel gâp. Mâu bơh nê, geh ăn Yêsu Kôranh Brah, gŭ tâm ngih jay tâm các thành viên he, geh Kôranh Brah pơk nuih n'hâm nau rêh he tâm nau gŭ nau tâm rnăk sa rnăk nor. Mâu gĭt jêh nau bu kah tâm ngih jay, tâm rnăk sa gay ma bu saơ đŏng gay phung chroh, phung mâu chroh sĭt đao lah ueh ma Brah Ndu, đŏng lăp tay mâm nau bơh đao ăn jêh. Lĕ kah he tơlah jêh nê, tơlah kônh va u che he, nau oh mon he, ăn he, he cũng lah ueh ma che yơh, lah ueh ma kônh yơh, lah ueh ma mon yơh, he cũng là cái lời cảm ơn. Đừng có tiếc, gĭt bơh ƀă nơh ŭch ƀuh chuih krĭp gĭt mâu gĭt. Jêh nơh he saơ tâm nau Kôranh Brah nau tê tâm trong gŭ mrô 116, trong 12. Moh gâp mra mplơ̆ ma Yêhôva, yor lĕ nau ueh păng ƀư jêh ma gâp? Gâp mra sŏk kachok nau tâm rklaih, jêh kuăl mbơh sơm ma amoh Yêhôva. Gâp mra nanê̆ nau gâp ton ma Yêhôva, nanê̆ ta năp lĕ rngôch phung ƀon lan păng. Tâm trong 18: Gâp mra ƀư nanê̆ nau gâp ton ma Yêhôva, nanê̆ ta năp lĕ rngôch phung ƀon lan păng. Nê saơ ngoai, moh gâp mra mplơ̆ ma Yêhôva? Aƀaơ mâu mplơ̆ ta lah đáp lại, mâu lah báo đáp, mâu lah jê̆t tay, mâu nau lah ueh ma Brah Ndu. Ơn Chúa, gay nau Kôranh Brah nau kloh rvăn nê. Lĕ ta ngih gay nau bu păng, nau bu ăp ntil ndơ jêng nau bu tâm Kôranh Brah. Păng nê du huê nơm răp jăp. Yor ri tâm ngih Pôtipha. Yor ri nau ueh maak Brah Ndu, ueh Nau Ntơm kô̆ 39 trong 5. Nau ueh maak Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Ma nâm bu tâm ngih jay păng, jêh nđâp ma tâm ngih Brah. Ơ, nau nê he geh nau, he kăn tâm nê. Tâm Brah Ndu di kơl ăn he tâm nê, nau ueh maak gay Kôranh Brah di, yơh kŏ ngoai, kŏ sĭt ngoai. Đấng ban cho và Đấng lấy lại. Nơm ăn, nơm sŏk sĭt, đó là quyền của Chúa. Yor tâm Brah Ndu kơl ăn ŭch nanê̆ ăn he. Bày tỏ tấm lòng he biết ơn Chúa, là báo đáp, cho là mê mbơ̆ ăn ma oh kon. Oh kon cũng phải là lah ueh mê mbơ̆ yơh, kô che yơh. Cũng là biết ơn hoặc là bằng hành động gì đó. Giờ Brah Ndu ăn he ăp ntil ngăn mà bởi nhưng mâm he lŏ jê̆t tay. Tâm nau rêh, nau he pah kan, nau nơm chroh, tâm Brah Ndu he lah Brah Ndu răp jăp nanê̆, nau ton, nau Brah Ndu tâm Kôranh Brah jêh ma mâu. Gay nau ăn ma Kôranh Brah ăn he. Nau tâm he sĭt ueh ma Brah Ndu tâm Kôranh Brah, Brah Ndu he jêng nơm ăn, nâm bu nau ueh maak, nau he sĭt ueh Brah Ndu jêng păng lĕ ăp ntil ngăn, Brah Ndu ăn, nâm bu rnăk sa, rnăk nor geh jay, lah đŏng, nâm bu jay si đa đŏng, nau geh ka đŏng, nau lĕ, tâm 200 ăp jêh đê. Pơh tât 400, mâu geh ueh Brah pah kan, jêh ri mâu bu ăn mâu mê, kuăl lơi ngăn rah văng. Ơ, Brah Ndu yô̆ ngăn, kâ ngăn ay, kâ ngăn nê. Mâu, kâ ngăn tay mê, 100, kâ rhiăng, kâ ngăn, mâu tih tih, đŏk sŏk prăk, tih mâu prăk, tih mâu prăk. Ơ Brah Ndu, Brah Ndu ăn đŏng, Brah Ndu, sa tê ya, tăp ma oh mon, che bida, sa kri, nau vah, amen, nâm joi. Kôranh Brah nti, hăng kah nti sĭt tâm năp kơ ngai, sĭt ngai ngên. Mâu geh knŏng nti ma năp sa, Brah nti ma ăp nơm he, hăng kah. Kơi a tâm đơ̆ng ngăn kan ngih Brah nti tŭ, hăng mbơh sơm tâm nau nti. Tâm năp. Kon haleluya, haleluya, haleluya. Tâm nê, bơh Brah Ndu, nơm Brah. Nơm ntŭk gŭ, ntŭk prêh lơ, ơ Kôranh Brah. Lah ueh may Kôranh Brah Yêsu Krist ơi, nơm bêng nau yô̆, tâm nê may đŏng ơ Brah bêng ueh. Tâm ôi nar aơ đŏng ơ Kôranh Brah ơi, geh tâm rnăk vâl rnăk sa, mon mê Chi Na, Mina, u che Chi Na, nô mbơ̆ Chi Na, ơ Kôranh Brah Ndu. May gŭ ndrel đŏng lĕ nau khân păng hŏ mĭn ƀư jêh, nơm bu ntơm ƀư nau ƀư lŭ. Jêh ri tât mông aƀaơ jêh, Kôranh Brah geh ngih jay ueh rêh. Lah lĕ oh hên oh mon gŭ tâm ntŭk ngai ơ Kôranh Brah. May chiă uănh măt mơh, may gŭ ndrel tâm rnăk ƀon rnăk sa, lŏng nĕ đŏng may nti hên. Vât mâu knŏng hên geh ndơ ngih jay mâu lah. Kon chăm, tâm nti Kôranh Brah, nơm Yêsu Krist. Amen. Ay gŭ. Rnăk sa mra. Hên rnăk sa mra mro. Anak nau, bi năm nau, bi măt, bi sa. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah, lah ueh ma ngên, nau Brah jêng chôt, hôm ta a, hên phat bi tâm nê. Tê ma sĭn tê, tê tôm sĭn kiê săn phat bi. Ơ Brah Ndu ơi, may bi nau tông quang, tê nau dit trai ăn geh nau tông quang. Bi jêh, tâm nê kâo tâm dôl bơh mâu geh nau tât, nau ji kuet, nau ăt bê ôh. Tê kâo tâm nâm bu nau prăk rêl, tê nau păng kâo ji, nâm bu tât păng kâo hên jê̆. Ơ Brah Ndu, lah aƀaơ đŏng ơi. Geh đŏng, geh oh mon, sa tâm Brah Ndu, i bnăch. Ta u che Vinda, ta oh mon, ta nê đŏng. Tâm pôn hên chiu đŏng, ti tơ ma rnăk sa, tâm u che Chi Na, ăt ngăn, sa, nau tâm lăp, tâm gop, nau tâm ăt, nau tâm bŭt, nau boi, tâm chu hiam, tâm chit chiu, tâm non. Nê tâm nê tâm bŭt, tâm si tâm non, tâm ăt nai. Bŭt dia, chăp uin, rnăk sa, năp non, tâm bŭt. Tâm nau nai lăp chi, vinh gop, tâm nau nai, tâm nau nai, nau ăt. Nau ăt tâm nê, nau ăt nai ăt. Lăp rêl, nau bu mâm suan, nau mĭn, lăp tâm ăn păng bi geh, nau nda nau ƀŭn nau bu sơm nau prăk yơk bah may, tâm ngih jay aƀaơ. Nau hăn sĭt, nau tôl păng gŭ tâm jay nau lŭk a, tâm nau jăp uĭn ma nau tăp păt nau. Tơ tông tâm nau tôl tăp păt nau, nau tăp ngih jay, tâm bi gŭ nai, nau tôl păt jêh, tâm lĕ oh mon jay aƀaơ tâm tôl. Tâm lĕ may ƀư tâm bu tâm jay, tâm nau tăp păt may. Tĭng roi păng tâm mât mât ngih jay ueh, tâm lŏm mât mât tâm, tâm bu ngih, ndâk ngih, tâm nau rih rih, tâm nau rinh chăp ma may, lơi tĭng kê rô. Lăm lŏng ăn sĭt, nau lăp ueh ma may, răk jăp ma may. Rnăk sa măt hŏ, u che Chi Na, mbơ̆ Chi Na, tâm pơh lih, tâm ba găn may, mât mât, u che, tâm păng ôm bơh. Măt răng ma u lu ba ma ngă tâm bi, u sa bi năm tâm Yêsu Krist. Amen. Ina ueh. Chúc mừng. Oh mon, sao? Rasa Tuhan ong lek mẹ mbư yuh ak ngư ma rasa hên. Hŏ pit trong eng ôh tĭng yơng ma nau dăn bri gâp a lĕ. Mâl bu a tâo nau ngơi. Lah mri a jing lah gŭ ta riap a dăn bu san bri lah. Nau hai lah gŭ kăp a, lah ti su dui su sa, sa jai, hai dăn ma bri ma rasa hên, ta dăn lah wah bri. À, mong, à, à, đi mong có tình sa. Đi mong có tình sa. Program Hermon, Chitler Ngoj. Răk kan ơ. Haleluya, ma Tuhan Yêsu. Haleluya. Haleluya. Trăn du pe Brah, ăn rŏng tă Ndu Mbơ̆, nau yô̆ si Brah Kon, nau năp tâm gơp tâm trăn ueh. Tâm nai gŭ ndrel, ăn nau ueh maak, nau ueh uĭn, ma rnăk sa, u che Chi Na, nau mon mê mbơ̆ Chi Na, sau ta ia, ăp nơm phung hên, ntơm bơh nar aơ tât nar Yêsu Krist plơ̆ văch. He lôch, nau rƀŭn he lôch. Chan he, phung he vay rƀŭn he kăp ăt ia, jơlah.